Ibla Khlim phairi mane laiha salai deda dingba duha ibukhe soblaikha. Ajang gudu aili laiha salai dingba. Ibla Gisia, ode ibla Phatri, ibu Phatri Jonthai, ode ibu Misim Daikhoni Jonthaima, ode ibu Barwa, ode ibu jahade, Dainya. Tola, khlim phai reply kha. De, ode Jonthaima, ibu dara labu de. Ibula mane guphuri ya, balai ya khe jing. Udin hadang khe jing mangya. Hagra gede, bun laiha, jini laiha khe. Laiha, laiha khe mangya, mangya. Guphuri ya, laiha khe, Jangla, kani mang de kani kani. Laiha. Mami kani kani jing laiha. Gedema Phatri Jonthai. Ibu eraha nisi era ili ortho labu de era ibu. Amla ha sangsai juma buai juma lebene. Misim Daikho, isaba Daikho sebo, Dainyama Jonthaima se, jimu khaimu ri phure, bun graothai, ulibun nang busin sangsaiba, busin buaiba, ulibun gajao sakhiri laba, guphur sakhiri laba, ulibun gajao sakhiri baha, guphur sakhiri baha, laiha bonha, laiha khar laba, bonha khar laba, busin graothai. Ibula, je mi singbaha Phatri gariba, mulukni Phatri gariba, boha Phatri Jonthai. Jonthai. Jonthai brani? Ang Thaisa horni. Thaisa horni na? Thaisa horni. Ode gedema ibla Phatri? Phatri brani? Ang Langting. Langtingni. Langtingni. De, de. Ode ibla Gisia? Gisia brani? Ang Gusol seni. Oh, de, de. Ibla masamni gambaran no, ibu erani nothao laba, mi singbaha, miyaha 27 March 2023, ode jinila 28 March, ode jinila Jonthai Barwa Dainya bidai riba, ode he Gisia Phatri, era Phatrini Jonthai, Jonthai khrip dong eraha, dulia, muria khrip dong eraha, ode he jini era bede khlai soba khe ang nisine phunukha, ode jang Misim Daikhoha mi singbala simbari basainha mi singre, miya 27 March 2023 ni simbari basain, ode jang miyaha mi singba, ode he miyala hajiba haba, jini sai raokha. Oh, Phatri, Phatri. Ha? Phatri. Sgang aro busi lama phu. Kuma bong naiba. Jing thangkhase busi. Busi bera bai ma. Samno limbo baik ulang kau jing dode. Lama lah kau ini. Usap lama. Ibza net na lama de. Hor pharni thang thangba. Phaiba, ebo tharni jing tholop go. Finally, jega da sophaikha, main road da tola, highway ha. Eraniphang ebo branch nongthang, ebo masap, bere kilometer jadu? Lailangma noi, noi, noi. 9 kilometer? Lailangma noi. Lailangma 9 kilometer? Lailangphang noi. Noi. Eraniphang Lailang sosi? Eraniphang sama ya, Lailang sosi. Lailangphang masap sosi noi jadu. Oh. Jainbi. Jainbi, jainbi. Jing pasta. De, de, om. De. Pati kata mak, om de. Sophaikha de. Hai. Lengbi, lengbi. Maiba sophaikha jang noh de.